ꓮ ꓢꓯꓼ ꓒꓳꓹ ꓒ ꓠꓲꓹ ꓟꓲ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓘꓪ ꓠꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓓꓰ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓦꓲ ꓑꓸ ꓗꓪ ꓚꓲ ꓡ ꓪ꓿ ꓠꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓖꓽ ꓜꓲ ꓑꓸ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓙꓲ ꓠꓬꓲ ꓫꓵ ꓠꓲꓹ ꓟꓲ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓚꓲ ꓡ ꓡ ꓪ꓿ ꓚꓲ ꓡ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓮ ꓢꓲ ꓒꓯꓹ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓗꓳꓸ ꓗꓳꓸ ꓙꓲ ꓡ ꓠ ꓗꓹ ꓬꓰ ꓥ꓿ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓡ ꓓꓴ ꓟꓲ ꓑꓳꓸ ꓟ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓓꓰꓽ ꓔꓯ ꓗꓷ ꓫꓸ ꓟꓳ꓿ ꓢꓲ ꓟ ꓫꓵ ꓔꓴ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓟ ꓑ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓑ ꓠꓲ ꓟ ꓑ ꓑ ꓪ ꓪ꓿ ꓗꓹ ꓗꓹ ꓐꓳ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓮ ꓙꓲ ꓔꓲ ꓤ ꓔꓬ ꓔꓯ ꓛꓳꓽ ꓗꓷ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓕꓳꓽ ꓟ ꓗꓷ ꓠꓲ ꓮ ꓔꓯ ꓡꓱ ꓠ ꓔ ꓢꓲ ꓟ ꓡꓱ ꓠꓲ ꓙꓬ ꓢꓲ ꓠꓽ ꓠꓴ ꓔꓲ ꓗꓹ ꓔꓯ ꓓꓵꓽ ꓟꓳ ꓢꓲ ꓡ꓿ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓠꓲ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓑꓲꓸ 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 ꓟꓽ ꓘꓶꓸ ꓟꓶ ꓪ ꓐꓯ꓿ ꓣꓳ ꓗꓴꓸ ꓛꓲ ꓮ ꓕꓽ ꓮꓸ ꓝꓲ ꓠ ꓠꓲ ꓠꓲꓹ ꓝꓲ ꓠꓲꓹ ꓪꓴꓽ ꓗ ꓡ ꓟ ꓮꓽ ꓢꓲ ꓟꓶ ꓦ ꓕꓲ ꓠꓱꓸ ꓝꓲ ꓡ ꓐꓴ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓮ ꓟ ꓫꓸ ꓔꓯ ꓙꓰ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓦ ꓡꓳ ꓟꓽ ꓦ ꓟ ꓗꓴ ꓡ ꓐꓴ ꓮꓸ ꓫꓬ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓕꓲ ꓔ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓙꓰ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓡꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓐꓯ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓓ ꓟ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓙꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓙꓲ ꓙꓲ ꓖꓶ ꓗ ꓔꓳ ꓙꓳ꓿ ꓮ ꓟ ꓠꓲ ꓙ ꓠꓹ ꓙꓲ ꓔꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓐ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓥ ꓡꓰ ꓗꓪ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓥ꓾ ꓗꓪ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓐꓯ ꓐ꓿ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓙꓲ ꓗꓪ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓮ ꓠ ꓟꓴ ꓓꓴ ꓢꓯꓼ ꓪ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓐꓲ ꓙꓽ ꓥꓳ꓿ ꓗꓹ ꓠꓽ ꓗꓹ ꓛꓳ ꓪꓰ ꓗꓷ ꓠꓬꓲ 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 ꓢꓲ ꓤ ꓟ ꓘꓶꓸ ꓠꓯꓸ ꓓꓴ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓠꓬ ꓠꓯꓸ ꓓꓴ ꓟ ꓚꓬ ꓢ ꓗꓴ ꓛꓲ ꓣꓱꓽ ꓠꓬꓲ ꓡ꓿ ꓮ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓦꓲ ꓑ ꓑꓳ ꓐꓲ ꓡꓯꓸ ꓛꓲ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓞꓲ ꓘꓹ ꓡꓰ ꓟ ꓔ ꓟ ꓡꓳ ꓒꓲ ꓒ ꓪ꓿ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓣꓱꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓣꓳ ꓓꓵꓽ ꓙꓱ ꓙꓱ ꓢ꓿ ꓕꓲ ꓘꓪ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓛꓬ ꓣꓲ-ꓑꓯ-ꓣꓲ ꓡꓳ ꓒꓲ ꓒ ꓪ꓿ ꓮ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓚꓵ ꓙꓳ ꓪ ꓣꓳ ꓔꓳ ꓖꓪ ꓙꓬ ꓪ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓘꓪ ꓙ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓠꓹ ꓗꓹ ꓠꓴ ꓖꓶ ꓗꓹ ꓠꓽ ꓗꓹ ꓛꓳ꓿ ꓕꓲ ꓑ ꓟꓴ ꓦ ꓙꓬ ꓕꓲ ꓗꓹ ꓒ ꓠꓬ ꓢꓰ꓿ ꓕꓲ ꓑ ꓙ ꓚꓬ ꓚꓬ ꓪꓴ ꓠꓬ ꓪꓴ ꓛꓳ ꓖꓶ ꓙꓲ ꓔꓬ ꓪꓴ ꓙꓲ ꓙꓳ꓿ ꓢꓲ ꓢꓲ ꓪꓴ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓠꓹ ꓟꓴ ꓦ ꓔꓯ ꓔꓯ ꓡ ꓕꓽ ꓗꓷ ꓖꓳ ꓟ ꓕꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓡꓲ ꓠꓬꓲ ꓚ ꓠꓹ ꓟ ꓖꓳ ꓒꓲ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓫꓵꓽ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓔ ꓕꓽ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓙꓳ ꓐꓱ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓔꓯ ꓬꓲꓼ ꓫꓸ ꓡ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓠꓲ ꓗꓹ ꓗꓹ ꓛꓳ꓿ ꓔꓯ ꓟ ꓠꓴ ꓔ ꓔ ꓔ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓟ ꓙ ꓟꓶ ꓣꓳ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓡ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓛꓳ ꓕꓲ ꓧꓶꓸ ꓖꓶ ꓞꓹ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓡꓰ ꓙꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓛꓳ ꓧꓶꓸ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓮꓸ ꓫꓸ ꓪꓽ ꓮ ꓠꓲ ꓓꓻ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓮ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓮ ꓗꓹ ꓗꓹ ꓛꓳ꓿ ꓮ ꓡꓯ ꓘꓹ ꓔꓯ ꓓꓰꓽ ꓟꓸ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓠꓹ ꓔꓯ ꓔꓯ ꓡ ꓓꓴ ꓓꓴ ꓠꓬ ꓓꓻ ꓓꓻ ꓠꓽ ꓡꓰ ꓟꓶ ꓪꓽ ꓘꓳ ꓗꓹ ꓢꓲ ꓠꓽ ꓘꓰꓼ ꓪꓽ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓕꓲ ꓒ ꓟ ꓙꓳ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓮ ꓟ ꓕꓲ ꓒ ꓟ ꓕꓲ ꓒ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓚꓳ ꓗꓪ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓙꓲ ꓔꓲ ꓠꓽ ꓙꓲ ꓔꓲ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓓꓲ ꓙꓳ ꓟ ꓘꓳ ꓒꓲ ꓓꓳ ꓙꓲ ꓔꓲ ꓗꓷ ꓟ ꓙꓳ ꓙꓳ ꓗꓪ ꓓꓳ ꓗꓪ ꓟ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓐ ꓗꓹ ꓙꓳ ꓢꓯꓼ ꓕꓲ ꓟ ꓐ ꓡꓰ ꓠꓽ ꓗꓹ ꓡ ꓗꓹ ꓛꓳ꓿ ꓮ ꓙꓳ ꓪ ꓠꓬꓲ ꓓꓯ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓡ ꓙꓳ ꓐꓱ ꓐꓯ ꓔ ꓠꓬꓲ ꓕꓳ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓟ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓜꓳ ꓠꓽ ꓙꓳ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓔꓳ ꓕꓲ ꓦ ꓕꓲ ꓔꓳ ꓠꓬꓲ ꓦ ꓕꓲ ꓔꓳ ꓢ ꓦ ꓮ ꓡꓲ ꓞꓹ ꓓꓴ ꓘꓶꓸ ꓔ ꓙꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓽ ꓟ ꓮ ꓕꓽ ꓕꓲ ꓔꓳ ꓐꓯ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓒꓴ ꓥꓪ ꓦ ꓛꓬ ꓙꓲ ꓙꓽ ꓥꓪ ꓦ ꓡꓲ ꓟ ꓙꓽ ꓮ ꓕꓽ ꓟ ꓡꓯ ꓫꓬ ꓒꓴ ꓐꓯ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ ꓡ ꓥꓪ ꓞꓲ ꓛꓬ ꓙꓲ ꓙꓽ ꓥ ꓮ ꓕꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓽ ꓪ ꓔ ꓠꓽ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓠꓬꓲ ꓗ ꓙꓳ ꓥ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓗꓪ ꓙꓲ ꓕꓴ ꓗ ꓗꓳ ꓔ ꓪꓴꓸ ꓙꓲ ꓕꓴ ꓗ ꓙꓳ ꓥ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓓꓰ ꓗ ꓐꓳ ꓦ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓓꓰ ꓗꓳ ꓟ ꓟ ꓥ ꓛꓬ ꓮ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓡ ꓮ ꓐ ꓗꓴ ꓓꓴ ꓗꓳ ꓐꓲ ꓬꓲ ꓠꓽ ꓓ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓓꓴ ꓪ ꓕꓲ ꓑ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓑ ꓫꓳ ꓑꓲ ꓟꓳ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓧꓶ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓥ ꓕꓲ ꓑ ꓬꓲ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓬꓳ ꓠꓬꓲ ꓫꓵ ꓠꓬꓲ ꓙ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓽ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓠꓽ ꓓꓰ ꓟꓶ ꓮ ꓬꓲ ꓗꓷ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓘꓪ ꓗꓷ ꓞꓹ ꓪ ꓪꓽ ꓡ ꓡ ꓟꓶ ꓤ ꓖꓳ ꓙ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓮ ꓐꓯ ꓬꓲ ꓞꓹ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓒꓬꓱ ꓙꓳ ꓙꓳ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓡ ꓮ ꓠꓽ ꓗꓷ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓙꓳ ꓗꓷ ꓙꓳ ꓑꓶꓸ ꓠꓽ ꓞꓲ ꓙꓳ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓜꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓟꓳ ꓙꓲ ꓗꓷ ꓫꓵ ꓚꓵ ꓬꓰ ꓠꓯ ꓮ ꓖꓶ ꓖꓶ ꓠꓽ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓔꓲ ꓖꓶ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓖꓶ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓠꓲ ꓥ ꓠꓴ ꓖꓶ ꓮ ꓡꓯ ꓧꓶꓸ ꓔꓬ ꓢꓲ ꓤ ꓟꓽ ꓠꓬꓲ ꓕꓳ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓜꓳꓽ ꓢꓲ ꓪꓽ ꓟꓽ ꓥ ꓐꓷ ꓠꓬ ꓮ ꓔꓯ ꓓꓰꓽ ꓬꓲ ꓫꓸ ꓬꓯꓼ ꓥ ꓡꓳ ꓓꓴ ꓐꓹ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓗꓷ ꓫꓵꓽ ꓤ ꓕꓱ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓜꓻ ꓐꓯ ꓕꓱ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓜꓻ ꓐꓯ ꓪ ꓬꓲ ꓡꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓮ ꓡ ꓕꓽ ꓕꓽ ꓣꓳ ꓗꓷ ꓖꓴ ꓐ ꓡ ꓖꓴ ꓔ ꓠꓽ ꓡꓰ ꓔ ꓓꓳ ꓖꓴ ꓟꓶ ꓞꓹ ꓬꓲ ꓖꓴ ꓗꓴ ꓠꓯ ꓟꓶ ꓦ ꓟꓯꓹ ꓕꓲ ꓙꓳ ꓓꓵ ꓜꓯꓼ ꓡ ꓓꓰ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓣꓱꓽ ꓠꓬꓲ ꓔꓬ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓔ ꓧꓪ ꓓꓰ ꓣꓱꓽ ꓔꓯ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓠꓯ ꓖꓪ ꓟꓲ ꓡ ꓫꓸ ꓡ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓖꓶ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓓ ꓟ ꓢ ꓑꓱ ꓡꓱ ꓑꓱ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓠꓯ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓓꓰ ꓙꓳ ꓠꓲ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓧꓶꓽ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓥ ꓐꓲ ꓐꓱ ꓠꓯ ꓥ ꓠꓲ ꓐꓰ ꓖꓶ ꓥ ꓠꓴ ꓠꓴ ꓲ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓛꓬ ꓠꓽ ꓞꓳ ꓤ ꓘꓶꓸ ꓠꓬ ꓮ ꓡ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓔ ꓐꓴ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓪꓰ ꓡꓰ ꓘꓶꓽ ꓒ ꓘꓶꓽ ꓒ ꓘꓶꓽ ꓒ ꓘꓶꓽ ꓟꓬ ꓙꓳ ꓡꓳ ꓥ ꓬꓲ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓠꓽ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓓꓴ ꓔꓯ ꓐꓰ ꓖꓳ ꓢꓲ ꓮ ꓬꓲ ꓚꓬꓴ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓪꓰ ꓡꓰ ꓔꓲ ꓠꓽ ꓠꓬ ꓡꓯ ꓪꓽ ꓘꓶꓽ ꓟꓬ ꓙꓳ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓘꓶꓽ ꓟꓵꓽ ꓢꓴ ꓥ ꓟꓽ ꓓ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓡ ꓪꓽ ꓘꓶꓽ ꓟꓵꓽ ꓢꓴ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓪꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓡ ꓥ ꓮ ꓟ ꓠꓲ ꓘꓶꓽ ꓒ ꓡꓰ ꓡꓰ ꓟꓳ ꓚ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓒ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓟꓳ ꓚ ꓳ ꓘꓰ ꓮ ꓐꓯ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓔꓲ ꓝꓲ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓘꓪ ꓘꓶꓽ ꓒ ꓬꓲ ꓗꓷ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓞꓹ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓲ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓓꓰ ꓩꓴ ꓡ ꓥ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓓꓰ ꓟꓴ ꓩꓴ ꓡ ꓬꓲ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ ꓛꓬ ꓡꓰ ꓖꓬ ꓢꓴ ꓗꓷ ꓞꓹ ꓥ ꓪꓴ ꓠ ꓔ ꓓꓴ ꓪꓴ ꓪ ꓬꓲ ꓪꓴ ꓪ ꓓ ꓕꓲ ꓑ ꓪꓴ ꓠ ꓔ ꓓꓴ ꓟ ꓟꓶ ꓔꓲ ꓕꓲ ꓙ ꓮ ꓟ ꓖꓶ ꓪꓴ ꓬꓰ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓓꓰ ꓩꓴ ꓡ ꓠꓲ ꓥ ꓮꓽ ꓢꓲ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓛꓳ ꓗ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓩꓴ ꓡꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓠꓬꓲ ꓗ ꓩꓴ ꓡꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓠꓬꓲ ꓔꓬ ꓡ ꓓ ꓘꓶ ꓗ ꓛ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓖꓶ ꓢ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓥ ꓖꓶ ꓡꓲ ꓠꓬꓲ ꓩꓴ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓢꓲ ꓡꓯ ꓧꓪ ꓧꓪ